Fastyr mie, well, moghrey mie, bannaghtyn ansherbee. Va mee just geearree gra kuse dy reddyn mychione yn turrys, turrys y Vunscoill dys Nerin yn çhiaghtin shoh chaie. Hie shin, marish jeih paitçhyn voish y Vunscoill as kuse dy 'leih elley, goaill stiagh daa ven as ta paitçhyn oc ec y Vunscoill, dys Ennis ayns County Clare. As va shin ayn queig laa, un laa goll, shen Jelune, as un laa çheet er ash, va shen yn Jeheiney. Turrys liauyr v'ayn, but v'eh yindyssagh erskyn towse. So ren shin ceau tree laa jannoo reddyn. Yn chied laa, well, Jemayrt son yn chooid smoo, hie shin magh dys yn thie tashtee ayns Ennis, goll dys yn Ynnyd Michael Cusack, goll dys yn Altyn y Moor, Cliffs of Moher, as reddyn gollrish shen. As ren shin ceau laa, Jecrean, ec y vunscoill ayns Ennis, as ren ny paitçhyn goaill soylley jeh shen. As laa elley jannoo reddyn, jannoo brastyllyn, goll magh reesht, as ren shin goll magh gee dagh oie. As v'eh just yindyssagh, shegin dou gra. Ta mee jannoo feeshan ny jees elley mychione yn turrys, as loayrt rish ard-ynseyder yn scoill, Dónal, as reddyn elley. But va mee just geearree gra kuse dy reddyn mychione scansh, important, scansh yn turrys, as mychione cur caa da paitçhyn meeiteil rish paitçhyn elley ta loayrt rish çhengey beggan gollrish Gaelg. Ta caa son ny paitçhyn ain voish y Vunscoill ayns Ellan Vannin, fakin paitçhyn elley loayrt Gaelg, meeiteil rish caarjyn noa, feddyn magh beggan mychione shennaghys Nerin, as just goll magh, goll dys boayl elley as loayrt Gaelg, as va ny paitçhyn loayrt ram Gaelg, as Gaelg yindyssagh, gyn dooyt erbee. As va red va Dónal gra rish ny paitçhyn, tra va shin ec y scoill, as v'eh loayrt lesh bree voish yn cree echey, mychione cre cho yindyssagh as t'eh dy ve abyl dy loayrt Gaelg, goll dys y Vunscoill ayns Mannin, toiggal mychione shennaghys yn Ellan, yn cultoor, kiaull as dy chooilley red. As dy vel eh red feer scanshoil dys Mannin as dou, as lhisagh shin ooilley ve maynrey dy vel yn lheid goll er. So v'eh red mie lhiam son yn paitçhyn just clashtyn reddyn gollrish shen. As red mie just goll ersooyl myr possan ry-cheilley, cooney lesh y cheilley, as va red feer vie ec y jerrey tra va shin bunnys goll. Va mee loayrt rish yn ven va gobbraghey ec yn hostel, as dooyrt ee rhym as rish Benainstyr Kissack, dy nee yn paitçhyn voish Mannin va'n paitçhyn share v'oc rish ymmodee bleeantyn, dy row ny paitçhyn ain feer jesh, cooney lesh y cheilley, as cha row ad jannoo trubbyl erbee. As v'ad ooilley yindyssagh, cooney lesh y cheilley, goll dys y scoill, prowal reddyn noa, gollrish cammag, hurling as peil Ghaelach, bluckan coshey Yernagh as reddyn gollrish shen. So by vie lhiam just gra jeant dy mie ooilley yn paitçhyn, as s'treisht lhiam dy bee mayd jannoo red gollrish shen 'sy traa ry-heet, as s'treisht lhiam dy bee kianglaghyn eddyr y Vunscoill ayns shoh as y vunscoill ayns Clare ayns ny bleeantyn ry-heet, as gura mie mooar eu dy Culture Vannin, Lloyds TSB, as dy ooilley yn sleih va cooney lhien ayns Nerin. V'eh yindyssagh. Gura mie.